अरे खा ले, खा ले। खा, खा, खा। अरे, ओए। क्यों, कहाँ जाए? घरे जा रियो हूँ। तू चोरी करी रे गुलाब जामुन की? मैंने कहाँ करी, मैं तो यहीं है। फिर किनने करी? वो भागो लेके, वो भैया को ना कौन थो? वो थारा साथ माज थो। हाँ। अरे अरविंद, तू कई भी के, सीहोर का कुबेश्वर धाम में घूम के तो मजा आगा एकदम। हाँ यार विशाल, मजा आगा कुबेश्वर धाम में। कितनी जनता थी वहाँ की जगह। हाँ। अरे फोन आ रियो कई को। अरे पिंटू भैया को फोन आयो। हेलो। हाँ पिंटू भैया, कई बढ़िया है? अच्छा बढ़िया है। और सुनाओ। कई? अच्छा, तमने कार्यक्रम रख्यो है? तो कई कितनी तारीख को? अच्छा, 13 तारीख को। अच्छा, अरे हाँ, हाँ, आ जाएंगे ना, आ जाएंगे, आ जाएंगे। तो कौन कौन आ रहे हैं? कई? अच्छा, गोपाल दा, राजू सेठ, सभी क्रिएटर होना आएगा? चलो, हाओ, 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 आ जाएंगे हम। हाँ नी? हाओ, जरूर आएंगे, जरूर, जरूर। ठीक है। कई विशाल, पिंटू भैया का फोन तो, कई कह रहा था अभी? अरे हाँ, पिंटू भैया को फोन आयो थो, उनने कई कार्यक्रम रख्यो है तो सभी क्रिएटर होना आ रिया है, गोपाल दा, राजू सेठ, अपना अजय भाई, जितने में अपन सब चलांगा। अच्छा, हाँ यार, फिर तो अपने दो तीन महीना हो घूमे फिरे यार, इना बहाना से घूमे आएंगे अपन वहाँ तक। हाँ, हाँ, अपन सभी इना बहाना से घूम फिर आएंगे इंदौर तक। लो, चला। चल। पर विशाल, म्हारी बात तो सुन यार। हाँ। म्हारे कन कपड़ा नी है यार, नया कपड़ा ले ला अपन म्हारे लिए यार। अच्छा, कपड़ा लेगो? हाँ। चल, तो मैं भी ले लूंगा यार एक जोड़ कपड़ा। हाँ, चलो, चलो। मैं भी लूंगा एक जोड़ी कपड़ा। तू भी लेगो? हाँ, ले चल। चलो, चलो। दुकान पे चला। हाँ, हाँ। क्या दुकान है? या है कपड़ा की दुकान, ओम साई राम कलेक्शन। हाँ। चलो, यहीं से ले लो कपड़ा। चलो, चलो। चल। चला, ले लेन कपड़ा। हाँ, हाँ, चलो। तो घरे चला सीधा? हाँ, मारे कटिंग करवानी यार। अच्छा, हाँ यार, मो भी दाढ़ी कटिंग करवानी। तो अच्छा, चलो। चलो, तम कटिंग करागा, मैं घर चलो, मैं घर काम है नी। चलो, हो। हाँ, चलो। कई करूँ यार, एक ही सारो गारा में काट दियो यार। कद तक समझाऊं मैं भी? अच्छा। अगर एके धोके नी रखूंगा नी, तो एक इसको से ठेल में डुबा देगा, सारो पानी खराब कर देगा। सारो ही खल्ला दियो। दाई जी, मैं अस्केरो से 500 रुपये उधार दे दूं, म्हारे थोड़ा बाहर जानो, इंदौर तक मान में। कई मान में जानो? अरे अबे के की मान आ गई और? अरे दाई जी, वे इंदौर का पिंटू दा हैगा नी, उनका लड़का की मान है, वहां जानो मोए। अरे तो बेटा तू मजाक करे हो कई, फालतू में परेशान होगो और अपनो खर्च भी होएगो, तू तो मत जा, रहने है रे अपने घरे। अरे तो दाजी, मां की जगह उनका घर है नी, गोपाल दा, राजू सेठ और घणा सारा क्रिएटर होना आएगा, उनसे सबसे मिल लूंगा मैं, चल जाऊं नी। अरे बेटा, तू ऐसी गर्मी में कहाँ जाएगो और फोकट परेशान होएगो वहां के, तू तो रहने, मत जा यार। अरे दाई, तम तो असी मत को, पैसा देनो दे दो, नी दो तो ऐसे क्यों, तो मैं डेयरी पे जाके पैसा उधार लिया, वो हफ्ता में से काट लेगा दूध का। अरे थारे बहन दूध का पैसा दिखे बस, ले 500 रुपया, आज सुबह लेके आयो डेयरी पे से, जा, पैसा होनो जान नहीं कर दो बस। हाउ, जा रियो हूँ। काम धाम की मत को तुम्हारे। 500 कर देता कभी। अबे जाए की दूध करूँ मैं। हाँ, जा रियो हूँ। जा। अरे अरविंद, अरविंद, कल सुबह है नी, अपन पिंटू दा घर जल्दी चलांगा। मैं मां दाजी से 500 रुपये ले आयो, देखी। अरे यार विशाल, मैं नहीं जा सकूंगा अकेले यार। क्यों? तू क्यों नहीं चलेगो? तू तो नया कपड़ा लिया है नी कल। अरे हाँ विशाल, कपड़ा तो लेके आयो मैं, पर कई ना, म्हारे कॉलेज का पेपर चल रहे यार, कॉलेज का पेपर छोड़ नहीं सकता मैं, और कई काम हो छोड़ दूंगा मैं यार। हाँ यार, जस सही है। चल अरुण ने हम ही जाएंगे सभी मिलके। हाँ, तम दो चल जाओ यार, मैं पेपर चल रहे यार। हाँ ठीक है, मैं जा रियो हूँ घर। ओ अजय भाई, रोटी में तो मजो आ गयो यार। अरे एक नंबर मजो आयो। पण सुनो सर, हाँ। म्हारे बगल में अंदर है नी, गुलाब जामुन की एक डोरी भरी हुई रखी थी। हाँ। एक एक खाया है कई? म्हारो मन तो है खावे को, खाया है यार, चल। लो चलो, तम चलो। मेरो हम आए। हम आए, तम तो नहीं खाओ? हम तो नहीं खाए। हाँ, हाँ। ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। खा ले, खा ले। ये फंस गया सीएम। खा, खा, खा। अरे, ओए। क्यों, कहाँ जाए? हाँ, घरे जा रियो हूँ। तू चोरी करी रे गुलाब जामुन की? मैंने कहाँ करी, मैं तो यहीं है। फिर किनने करी? वो भागो लेके, वो भैया को ना कौन थो? वो थारा साथ माज थो। हाँ। अरे तो तम कोण है पूछने वाला? यो तो पिंटू भैया घर है नी, उनका घरे कार्यक्रम है नी। अरे पिंटू ने मारे ज पूरो काम दियो है देख रेख को, चोलता ना।